E tou nofo tumaʻu e faʻi kāiga i le motu lenei o Alofi. I le lakaga nei, ka tou soko atu loa ki le tausi maʻuli. Ti ko tatou loa, ka tou ano fakafelavei ki lenei kakai o Alofi la, pe kolea a le kai malie la ko lotou aga teuteuʻi ma tatou. Manu, ia se ukamea i lenei. Muli pe mau ukamea la, pe mau faʻi ai. Sepa, malo faʻi ia lou maʻuli mo lau kataki faʻi mo lenei kau tagata. Io, Aposio, malo faʻi ia lou maʻuli mo le teu maʻu au lenei ia pogipogi usu. Io. Sepa, kolea kina lenei kua teuteuʻi koutou mo lenei ia kau tagata? Aposio, ko kina lenei e sapena e matou la, ko pekepeke. Ke inu kafe ki ai lenei fenua e tio koe e takasaʻele i lenei Tapisilolo. E feʻaki loa le fai koutou lenei kina la mo fasiga neʻa ala e sapena koutou ke fai ki ai? Ti ko le tasi a kina, Aposio, ko kina ia e fai ia ia ki kai li o le umu la. Ko ga faikai ufi, ko neʻa masani e ia i Alofi nei, e aumai faʻi ia a fa ufi o olo ti tatau le niu ki ai, ke kina ki ai le umu li ia i fakalalatea la. Io, alu. Ia, ku meno lakau. Ia, alo. Mau. Mi alo vivo. Mi alo kofi, alo. ʻOki. Io. Nei loa ia mei la, Sepa, kua aumai loa ia o tunu ki aluga o le umu la. Ko alo ala le ka tou soko atu loa ki ai. Io, Aposio. Ko mei la ko lenei lona tunu lenei i le afi la, o fakafuafua faʻi lia lona moso la. Ko lia lona niu e valu mei le ia, ke tatau, ke sasa ki ai mei la, ti kai loa e lenei ia fenua lenei tio koe e takasaʻele. Au faʻi ko ga sua niu la ki ai. Ko sua niu la e aoga talie ke po ki ai mei la, e ano malie loa ia ki tagata. Sepa, fakamatala mai muʻa. Kolea lenei e lolotoga fakasoko e lenei ia sa tagata? Io, Aposio, ko kina lenei, ko le faikai ufi. Ko kina afea lenei mei temi muʻa, a lenei koi saʻele matou i ai. Ti tio ko kina nei ki nei ona magiti la. Ko lausi faʻi lenei mo keu, ka olo ki ai a faikai ufi. Ko ona faʻi na ufi ke fai ai lena kina? Ko lenei tuʻuga ufi la ka olo fuli matou, ti nai ko le ufi faʻi lenei li e kano malie, ti ko le ufi aliki lenei li a o fenua lenei ko Alofi la, lenei ke fai matou a faikai ki ai. Ko lia lona ʻoki lia lona visi e laua la. Ko lia le papa ti ala e olo loa e laua faikai a le ufi la ki kili la ke malu. Ko na lona ʻoki lona olo e laua la, ti aumai loa le niu o fakatasi loa mo le faikai la. Kai ke tupu foki sona kanokano malie. Ke kai atu e le fenua, tokoga toga i one e kai ai, e tonu ke aga latou o fai ke kano malie ki fenua la, ke tupu ai sona kai. Ko ena lona ʻoki fai la, ti fakatau loa ia. O temi muʻa na fakatau ai ki fagogo o fai o taʻo ki le umu la. Ti ko lenei lakaga la ko fakatau faʻi ki lau futi, o ave loa ia o taʻo ki le umu la. O fakalogo ki lakaga li ka suke ai le umu tio kai loa ia i lena lakaga la. E aumai loa ia ko lia lona moso i le umu la. Ti aumai loa ia o foke ki lia lakau la. Ko lia lona ʻoki foke la, ti sasa loa ia ki lima, e popo loa ia ki lima ke malu. Ke fai lena lona ʻoki ke malu la. Ka velo faʻi ia loa ki sua niu la kai kai. O fakatuka i sumua. Ua ko na sele lua la ki tolu. Pe sasa. Pe sasa. Oi, mea kai kano veli. Oi, mea sapa. Oi, mea kai kano veli. Oi. Io. Ia. Tau, tau, ia. Oi, ia. Tau, futu te. E se peke, ko? Sau. Tau, okay, a ne? Okay. Piko de e fai agina la. Tokuna kiti. Mo mai e ke. Toko mo sele. Mo sele. Ko kilo ia Aposio. Mo lenei lo nala. Fakalogo faʻi ia ke kai. Toka malie. Atu fai kasi asi. Fafako si pepe, fafako sa u se. Ono. Asiasi atu muʻa koe. E pate tolo ko fakanu malie o fea. Ko le neʻa loa lenei e igoa ko faikai mei. Ko le pekepeke. E inu kafe ki ai loa lenei a le fenua la i lenei a le usu la, i muʻa o kai o le umu. A pati mo ki kano malie, Sepa. Ko kina lenei e fai faʻi ai e maʻumu. Ke inu kafe ai e fenua faʻi li e fai umu la o kai faʻi ai e maʻumu. C'est le petit déjeuner du matin. Sepa, ka pati mo ki kano malie. Malie pato. Ko malie. E lasi niu. E lasi niu. Sapena na fi koko valu ga fai e vili. Da sto mai de la ni. Sepa, a muna la e nau futi fatatau ki ai e a kina la e. Tali muʻa, Sale, fakaikumu ke sa futi na loga mo falu ia. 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 Tagi loa masini alo. Ua, malie. Ama musu la futi ka kamata sakai. Pako ia ali alo meli ala. Io. Ua fatatau la koe ni ka kofu ia. Ke ʻoki e la mei la tia vake kofu gala mei. Io. Gala mei. Asa kofu gala mei. E au vai ia a se pala ia a Petelo la ia. Iko na paki ako na ko suko faikai kualu. Sio iko. Lua. Amusta suko fo sa faikai. ʻOki. Kamu ke fai mulai. Tali, tali ko. Ia. Ko pahu o hoka mai. O mai a. E pati foki au la e fai ko tou le umu la. Ti taʻo foki ko tou puaka. Io, apogipogi ko lenei a fai matou o le umu la. E fai ma faikai. Ko lenei ma puaka tio ko la e fakaui ke taʻo. Talie e fai umu matou la ia e foki mo matou aliki e nofo mai fale. Ko ia leia e fakaui saele ai la e taʻo e maua ai le umu ke taʻo ai se puaka. O saele ni ula i o ko kite mili. Ai pakili ki mana fai. Avatu ku kai na ko to mo le televisio la na ko ni ko le televisio la saele. Toʻo ke talo. Io. Oi, oi, oi. Au ko kai ni pepe. Io, io. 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 Kofu, kofu ai. Tali muʻa talo. E tuʻu kona pakila ko na ke sale. Ka toʻo soʻo mo tu ko. A ko tu Lausi. Ala sini. Lausi. Ala sini, e ala tu Lausi. Sini ke sale. Sale. Io. Teki ko ke na ka muna e tata mālie. Teki ko le funa ka ko sini le tata. Teki pasi ka pesi ka. Ai, mai ka vai, kola vai e lo na ko to e ʻoki o ne e tau kola vai. Fala, fala, kau to. Io. Sila kau to. Peli ke mana. Le sop, sop, sop. Kua tae koutou, kua tali a na masu. Mālie, io, ko na fuli u tala vai i luga, io, muli la o aumai, io. Luga, fia luga. Uti mai, fele. Mai na lo. Lenei ia ana atako. Esa, tuʻu kila lo na ne futu o e kasmi. Koni ga tau fua. Tako lo fua ia luga. Mālie, ia, taga Sepa na fua. Io, tau lo fua, ia, fua, tau lo atala ia mano, io. Ia, aumai taga. Aumai taga. Ai, ko na ko mo ni gani. Ia. Tene fai taga. Ia. Te pa ko ni mata. Te kilu ko oi ki luga e. Kina to mālie. Na futu vai. Oi, Sanu. Tagi se. Aumai, aumai, aumai. Mila, Mila. Au. Sepa, ko lenei loa le umu tatou la kua taʻo. Fia iloa lona fuafua atu koa ki lona temi ku mālie ke suke. Ko lona ola katoa fai ia ka tuku ai i lenei lakaga la. I suke ia o ave ki fale, fakalogologo ki ona faʻa vaevae e aliki mo kau matuʻa. Alo fai ia ko to vela. Unu mai, ka e toʻo lima lua le unu, a pola, Naki. Pola tasi. Naki. Kona puaka. Naki. Pili sau koe, le luga, so poko ki to tana. Le umu la. Ana. Ai, ko na e tifa i le taga. E tifa i ni tana, pa mālō. Apa iga pa. Fakaʻiloga koluse. I le suafa o le Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amen. Aliki, tapuaki mai ki a matou ne maʻuli i lenei pogipogi. Tapuaki foki a latou ne na teuteu ia mei le usu kae oko mai ki lenei laʻatea. I le suafa o le Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amen. Parle avec lui, avec... Sui kala lenei sema. Suʻi nati. Suʻi nati lenei aposi. Au, so pua au. Au, tau la. Ala au tia. Suʻi gako. Faikai ufi la nei. Ei. Ei. Asiasi muʻa koe muʻa ki kinaki na. Ei. Ko lenei loa kāiga, a le kina tatou la faikai ufi. Te mila nei, kua vaʻe pati tatou. O kai vaʻe. Pe pa ko vela ko vaʻe. A pati mo kāiga ki kanamalie. Tio ko le tonu. Tonu mālie ʻoki ai e tio ko le. Tio ki leia mālie leia o le fai o le kina la, ti mo le mālie, kanamalie o le ufi. Ko leia le ufi na fakamatala atu ia e fai o muli ia ko le Lausi. Mo le keu. E tio ko e kau kanamalie foki ia a faikai la ia mo ka ko ufi kanamalie e la e fai ki ai la. O gako ʻoki foki mo le faʻi o faikai la. Ko lona e mālie tuku pau ai. Ko lona e kanamalie, kanamalie ʻoki. Tau fai mo le suʻi nati la. Tau fai mo suʻi nati la, ti ko suʻi nati la e tonu e fukela ke gako ai. Kau ʻamanaki kāiga kua matala fuli atu fai ki a koutou a nei kai malilie, faikai ufi. Ko lenei mo le suʻi nati lona fakamatala atu e Sepa, te tonu ai. Nei alā fai e tou māsau la kae tonu fai ke koutou, kae tonu mai ki lenei, kae tonu mo asiasi ki ai. Ko ia, ka koutou fia au o kai ki nei kai malilie la, kāiga koutou fakalaka mai ki Alofi, ki le motu lenei, o fakalasi.